Dari buha, para gabalo, dega ta acara ring ati ka channel YouTube i ka bidi na. Pada para tarangi na kuli no i mala dega ta abang. O Mauri, mapamalangu ginangaramu, pamunamu ga manyia mahuku anam. Gama magama pamahalaku meha talalu mu. Haing ladu, haing ladu, marahaya na pau ga manyia. Tarahaya mabuhangu pamarangu ya na pulu. Dakima na panambat nya gane ya na pau. Amin. Dari buha na pulung na barangga tarahna ya wa na tarinung na wasiat na mawina na judulna Manuatu ja da ina ama. Ita da ta kitab Kejadian 50 paja 12 da mawina na judulna. Na ana na Yakub pahalaku he merana na papeka na panau na Yakub ta ana. O dari buha na huhu pata na mpawidiha ta ina ama da, ya kadika bata pahalaku ha na panau papeka da, pada pa wada mati. Da na moda maduna pa pahalaku ya, garane na panau papeka. Merana na buat tuna na muruku bata pahalaku. Taka papa ati taka kaka. Tainguna bata pakeri taka buha moda da. Lumpa wa ija ta igi ati na mapaku. Mula na madadi hu ana mamaka pauda ya. Mapatakanya na hu pata na pauku da ina ama. Na pulung na barangga tarahna ya, ta ita ya ngerana na ana ni Yakub. Na mamanuatu da ina ama da. Mada pahalaku ya, panaungu ni Yakub da ama. Pada pa wana mati Yakub, na panau papeka na ha ngara duka da ana. Iya ku napa wana mati kaka. Kada tani nya ta karaha rati na boku aku. Liangu na mainya ta oma Makpela. Bara da baru ta tana Kanaan. Na oma nau haba di pahine ke Abraham walu ni ke. Na moda maduna. Pada ni dia na ka mati ni Yakub walu ta tana Mesir lumpa toma ta tana Kanaan. Yusuf na ana ni Yakub mamaka ya bana atur ya ana toma gane ya na pabuka ati na ama ni Yakub. Yusuf duna na babunya na ngera mati na ama na. Itumbola na to Kanaan na maita ya gane ya na padoi ni Yusuf. Da dira bana re lumpa ba da panei. Ya take ka na ngera babu na mamati na malali kalu. Ba tanau na ka mangara de ka na padau nau Abel Misraim. Tanau na ka da ana ni Yakub pada pahalaku ya ngara duka na. Na panau na papeka na ha ama. O dari buha tanau yalaka di ken na ka na pauku ngara duka na na mdadi ina ama. Gara pengara na na huhu ana pada pahalaku pakalunya gane ya na papatoma pataka ipa. Papatuku kana ka na panaung na papeka da ina ama pada ka wada mati. Tadane na huhu pata makalunu mema ya dunu. Mula na nau mata duta madadi huhu ana. Kata pahalaku taka ya na pauku ati da ina ama. Na pauku da kada kalungu da muruku da duda da huhu ana mawi. Parihungu kada dadi ko uma. Mapakahaingu na mapagata dang dawikungu dang na madadi kanyuru. Umana na odi. Ita yeme ya ba ai nga udang. Atu pade. Baka na pawohi ro tuwaina na ngarana na ina amana. Iya kadika bata pahalaku ya. Na huru pata na makalung. Kalanga bata muruku. Kalanga bata muruku bata ita daha. Na muruku yala da. Amin. Mala de kata habai. O Mauri rangu meka na pulungumu na panamu gama ngerana na pata na makalungu na padolima. Kahaga da ina ama. Ngerana kahama neka naga mampawidiha da ina ama matapintan. Mapuhangu parangu di panau di papekangu da ina ama. Dai mana mamakolinya we ringu we malala. Walung li au mau. Amin. Kudai buha di nau nang na pulung na prande tarania mala de kata like subscribe kata ba itu dada ta uli nang.